Thau mei kule class 2, ai ni tau e. Class 2 khou. Uniform, prit phuan mei half shirt. Hei lungna tau bizang kule na. Ai march past zau tau mana. Pra. Dukan kai ta kaning na kap na kap na dukan kai ta kaning na. Ning mei kai na reng cham tau mei kule. Nei nei tai. Nei, tilang na stage hou dang hei lai. March past kazau khang, uniform kazau mei ni tu march past kazau khang. March past practice kunu tu zang patai kung kung 15 August kang practice rua ni kazau the. Kum so de kating mei pinai, contingent na khat sw ni mei tu march past kazau ni uniform tam mei tu tu ni mak tu. Akam prit phuan ni mak tu. Nuam rai de kang am de na. Kum mei tu independent tu tu, kum mei kang mei de nu panu kin ji. Kum mei zang prit akam la ta ni khou tu na. 15 August lau thuan kum ta thuan khou tuang the. Apu le dai kum ta thuan khou tuang the. Ma tu zong mei kai, Haryana thu ra. Dukan zong mei kai kanai, Gersi Lal thu ra. Hei pu kai dukan ma prit sa tu mei nai tuang. Ai ndat ni ndat the. Nusa ra. Kathan ni tu ka tuang. Ai lok pat ni mak khe na. Lok pat ni mak khe so tiki. Kaman tin tang khang apu khou sian tang mak tuang. Kumna baki khang ti tho. Thuan dau kumna. Ai ti na puni de. Ana sai march past 15 August kazau nang kam prit mak bizang khe baki khang ti tho. Kalung ka bam sam tami di cho, pak duak tan tuang mei cho. Tu kam khai ta zong puli suk nung nung mak tuang. Katuang record te khuat than tek bum tuang di ji. Asai kumna, khuat sai kumna hei zu zuan e. Income hei zu gang e. Wai khuat ta kani baki ti ni mak na. Baki lau ta mei pu, tulop tumang mei pu, kana gai mei pu. Baki ti lau bang mei khang na ngam mak puni ki. Baki thau bam kare kumna. Gan man, gan tuan mu, kuang lou thu tu di da, ai man puni tin tin. Dukan na pu tu kakham. Ti na, prit ti kum, baki hin ti ngam mak ti. Kaman tam mak pi da kare kumna. Kumna ai nu mei prit ta sa, ga ha kum ti mei tu lok patani mang bam te apu hou kina. Kami sa tiki dukan pa lok pata tu, lok pata tu. Baki tu tingam hai tra tu ai kum mei jang si, si na nu ai hak na kathan pai na. Round tu kai na march past round tu pu te kum. Ning mei kai na prit te kum lok pata ni na, lok pata na kum, tilo, tilo kai na. Mi nai jai. March past tau mak khe. Kumna, ning mei kai lang tina, dukan kai tak kaning na ai kabam ni khe. Dukan kai kai thei ke tak kaning na mi dui na wang na. Ma sibam ni tanda ko thei, sai ko lun guay, kai thura, kai ban pi tan di thei na. 15 August tuang celebration march past zam, chakok ka tapa kai di ji. Tapa kai ban kaniw hou puni tuang kai thei pat ta, mi ni dui rau ta. Tura kumna, ning mei kai kumna ri cham na khe. Mei ai sai nu gai na sa bam tuang e. Sai, sa kai ni suk jang khou ding na kumna, na mei muang hei, ai hap kuan na, marui hap kuan na sa bam tuang e. Mei, hei, kaluang khou, ram nung chum gang na ni kumna than di do. Hei, Gersi Lal twmei pu, asai, Ukhrul DC sw bammei pu, class 2 khou prit, baki ti bam pu, dukan khou thuk dui tu bam sin gang phu di do. Kanau kana, kumna, lungchung kalung na kana, nunc kai ni dai ngam the. Day start kum padak kana kumna, bang de. Hei, Haryana pu e. Na hei, mei tei, mei apan di khou mei tei. Mu ngam mi pa. Kumna, chapter khat na kumna lung the. Mei tei na, apan di khou pai na, kalai mei, challenge ti mei apan di khou mei. Kumna, lau bam sin tho, mei tuang dungning bak kan mei, mei dui kalou kan mei, guang tam mak mei. Saka mei twmei, aniu panty khou sa ru mi hei. Aniu khou, mei, ti thau lou tuang bam tuang e. Mei chung lou tuang bam tuang e. Tamei thu kau khou tuang bam tuang e, thang ni lung bam. Hei kum e. Hei kum e, zang rui larim cham kei dat ri kai tho. Mei tuang episode ta kat sin lung bam e. Kum tei mi tho. Ai tulop tu dat ri kai tho. Pu rui kum sai. Hei dukan khou, alau khou na khang prit baki, tizimei pu khang tei. Tau thu nang tulop tu the na. Tau thu nang sap sw the na. Manipur khou kung liangmei prit nang present swlou kiu tw sa tu. Hei, hei di thu kum sa khang ma ding e, akai rui suai ding e, akai rui na lungcsi di zang khou rui. Kaman ti tang khang mak ti zang khou rui, maram ni ti mak tuang ding ki. Dukan bou lan tuang thu khat si mak e, pu le. Akai tuang ram swan de, kum challenge bang khang mak e. Nang la pu tuang khenlou de na, kamei ni ning ni kai lang di ni tho. Kana ai kum gazetted officers dat kang tu tau tu lungam tiki, katuang purit sui tam lu re dei lungam mi tuang tulop tau tu nang tu tiki. Lu tu, president sou tu, kumai ning tau na major kung kan diu, mei jian thai mong mei man sai, tu kung kan diu kang tu. Tiki na tu dia pu tu ning tua, kami sou tiki, kuma. Hei kum mi tua, ani panty khou, rena na kuma lungc thau e, ning mi kai na kuma lungc thau e. Mei tiri na, ani khou, karam tam ni bi tuang, I can't allow my number. Lungpuat na tilou e. Ma sai man na lungc lungc hian nei khat tu nai da ni, nei khat tu lungc nai da ni. Twmei tuang, ani lungning khou, mei lungning khou kuma, challenge pat e. Kumna ai tulop tu dat bi tang tho. Branded purit hamang ni ai pung pang nu mak ge tang tho. United Colors of Benetton bam ni do, Peter England bam ni do, Louis Philippe thaymei, Van Heusen thaymei. Purit singnei bang kai da ai nu dat mak ge. Kumna akai pui rui na purit bazar khou na e ram e, kaman zu thu ai than lak the na. Singnei sing thum bang kai ni ai khat la dat mak ge. Alung ni khou. Kumna de da na purit nu tau man lungc ngang tuang sei tu gay liangmei, kung liangmei. Ai piu ni de, piu pian na piu ni de twmei tu khou. Akhou nai. Kumna zang apa marai mi nunc so, akhou coat suit ni gay liang e. Pheyban gay liang e. Ai kai sam, tu tan gay ngam mak ge tiki pheyban khou thu ai tip top lou e. Kalam thu class 2 khou ai ningmei kaimei tei, tau tu Ravguangc ta thuanc kuna, piu pian na tau tu piu liang bi lay na kumna bam tuang the. Tau Ukhrul ka sin sa bam tuang the. As, kai Ukhrul DC sir pheyban na tu lu de he. Nga nung the na. Nga tu, nga ha ram mak ge, mak ge din thiam de, pheyban na tu tip top de, nthan tu de. Kalam nai pa. Ai public khou tei ai sap mak ge. Tia lungning na hei kum mi tuang akhou. Ningmei kaimei, pian makmei, ryanrana lungc ngang kaimei tuang. Tei, tau tu kupliam dat khang, tau tu nuai dat bi zaeng khou rui, tau tu Ravguangc rui zaeng kau, kulou dat bi zaeng khou rui. Ngai kaimei piu ni de. Mei rui how kahow kasemei tuang. Pheyban, panty de tau tu lungc de ni de, na Ravguangc ta thuanc kuna. Tau tu kumna lungc bam tuang the. Ai tau sana bammei hei, Oja Samson Pamei, achai rui ni thei, aniu Tamenglong, Dailong Fellowship, Paudai Fellowship lungc cham bam tuang the. Tau DC sir rui sa bam din sum de, ri kamei sa puni. Fellowship khou, pheyban phi swmei pang puni ai number one tu ta bam tuang the. Mei, kalam nai na. Kumna aniu ryanrana kumna kalam thau e the. Ravguangc rui ni nzianlou e, maansei rui ni nzianlou e. Ma ryanra rui mei kum nungai kham puni. Kumna zang tau student nunc guay. Ai kamei lau tanmei. Ai khun khun na school puan tina. Lau tanmei puri na school tei larik makuat ni ngam. Ncham ni ngam rau kan khou. Guang tang makmei. Khat kani khang ni guang tang makmei. Pian makmei tei, guardmei tei kumna naina lungc gang e na. Guardmei naimei tei ni challenge ti dat the. Tau guard bammei hei, tinai dat khang. Tau piu tau na mang na bammei piu dat khang, piu tau dat khang. Kumna aniu khou challenge khat gang dat ring ti. Kum zang tau alou nu. Tau student ganv, tau ryanramei ganv. You have to postpone your gratification. Christmas ni ganv ta bam pun de. Thabal chawmei ganv ni sw dat pun de. Ganv ngai ni sw dat pun de. Larik chammei ganv mo, exam ganv khou thu, hei guay postpone sini nai. Nang sap swna pui kan khou. Christmas ni ngai tau dat pun de, ganv ngai ni ngai tau dat pun de. Imphal bam ni thabal ni chang tau dat pun de, thabal ni sw tau dat pun de. Nang tuang crucial swni tuang timing, exam tha nimei ganv khou, coaching sw nimei ganv khou, mei sw nimei ganv khou thu, mei khat tei pura focus ni tuang de. Nang tuang subject khou ta addict sw pun tuang de. Aniu drug addict swmei sa bam ta. Gaymei lam khou, hei kummei tuang larik lei sw lam khou, training tuang lam khou, mei sw nimei tuang lam khou thu, addict sw. Addict sw ti kham thu, ai larik kum paran thau rap ti kan khou. Rey khou thu, aniu rey khou thu electric ni mak khe. Butuan twna, puipu nunc guay rui na, phey rui na, kumna kariang swlou lana, kerosene khou dana, butuan timei tu karu ni kum zun din the. Pau tu kumna ganv kha kha mak ge na. Butuan tu kumna larik pasaeng na pa kan khou. Kham thu apu rui kham larik pasaeng lang the. Namei kabiu pun the. Zip tho, na kumna thiam ta the kham thu. Kham thu ai mahau thay gang rap, apanty khou kum tuang challenge gang rap ti kan khou, thak dani mak khe. Apu rui kham kata ta bam tuang the. Kumna Zimang Chang kumna authority tuang meeting tat the, church pei kai khou latzan sw tat the, Zimang Chang khang ru, khang ru mak khe. Kummei khou han ngam na sini, class 2, 3 namei kumna butuan dana pa bam tumna kamei ni ngak the. Hei, nang pa kai lang the, pa lang the. Zip thau zayna pa da tho. Twmei, kamei rui kham dat tina. Rimei khou lani di tuang. Addict sw khou kanei the maansei rui kham na ngam mak e. Kummei tuang stage khou tei good mak ge tw thei ni competitive exam khou ngam na ri tuang. Average student na rui IAS tha pa ngam mak ge, MCS tha pa ngam mak ge, doctor tha pa ngam mak ge, engineer tha pa ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui na normal khang chang hian si. Twmei ni tuang the. Mei class 8 cham lung khou rui, nei khat thu, ai IAS officer sw mak nuh mak ge twmei alung tu sa pat mak. Tei Ravguangc tu kalum nang kam na nai ri gang tuang e. Class 8 Sikkim khou, Tashi Namgyal Academy Gangtok, tei Bhaichung Bhutia le ni guay la ring cham cham de bam, tei Bhaichung Bhutia khang sung tingkum kanei junior e. Mei bam, mei ganv khou tei ai, nei khat thu, IAS officer sw mak nuh mak ge. Samei thu, aniu district khou SDO, DC nunc tatna, tatna ramna bammei. Kaniw zanc tatna bammei. Tei ai ni how the. Akai kaikhun khou kaha, achai bung nunc daihmei, Norbert Disnang, SDO swna bam the. Kaniw tuang ram gay how tei kang khou ai ni officer sw ni the. Gaymei tei thu le luai ni the, maansei tuang nature tei gaymei, tu gaymei tu nimei ram de, pheybang gaymei tu nimei ram de. Mobile handset gaymei si nimei ram de, meic kum gay nimei ram, maansei tuang human instinct hei. Gaymei ta la nimei ram de, kalam na diu Ravguangc na timei thu. Gaymei, gaymei riu na timei thu, gaymei ta la ni. Kumna class 8 khou rui kumna alung ning khou, rai rai na na, ai mei sw ni de twna kumna dinglou the. Nei khat thu, apu khou ai sa pat the. Sikkim thu ai summer vacation pat de na. Abang khou apu khou sa the, ai class 8 luaina pat khou, apu le, ai BA luai ra, IAS tha pan the. Alung ning khou nai tang bam timei thu, apu khou sa pat the na. Kum kang khou apu rui kum salou e, bung, nzaeng, nzaeng ni de. Kumna lani nuang, khat nuang tu nuang, tu nang e. Nzaengna gang pun di de, tu salou tuang. Mei lat khou, it was so prophetic. Ai BA luai pwleng tha ni the, tw bam ra ti sarinmei tuang leina, akhou naumei gang tuang. Tau tuang problem, kidney tuang problem na. Ai Stephen College Delhi khou BA chamna, apa maraimei nunc, IAS officer na nunc, MP na nunc, big big diplomats, businessmen na nunc le kumna ni classmates sw num dimei thu, when we are in the capital of the country, we are more ambitious. We have that vaulting ambition to conquer your country. Heikummei tuang mpeyna, the epitome of my ambition. Heikummei tuang ganv khou exam tha ni the tw bam ra ti nau sa. Ai BA luai ra prelim ti ni the tw bam ra ti timing de nau Ravguangc na break pha. Katu ahe, class 8 khou, 1985 khou apu rui ata saloumei le. Tau tu pruk chani kum thi de. Lani nuang nang e, nzaengna gang pun di de, nzaengna sw do. Sa bam tei he, ai tau tha nuh do mak ge, ai nau di ke. Pay mak khe. Atuang Professor P S Dwivedi, UP khou kamei professor khou sa e, Joseph, nang tuang first year, second year BA tuang result hei mpeyna gay, first division ta bam e. Kumna nang tau nauna class ni kidau zauc mak khe, hospital khou treatment ta bam the. New Delhi khou East of Kailash twna. If you have been in Delhi, you will know this locality, East of Kailash. Mei bam khou tei kumna treatment ta bam ta. Kum tei class ni kidau miss sw the. Tau kan thu, mi gay khou tei thu Manipur khou hei lithotripsy, meicpum tuang, meicgi tuang pang rui na, wave rui na kumna tau baibakmei za tei lithotripsy treatment hei patmei. Hei tau tei RG Stone Clinic na nai tuang, East of Kailash, New Delhi. Hei kum sw the, gay mak khe. Khat thu ESWL twna, ping kathing guna, kalung khou meicpum ping kathing guna ram pat guna tau tei, kapa anesthesia tii dina ni thay ta. Mathei duan na kum si. Kum tei mi thu class tei kidau miss sw, BA final tha kan tha.